Assalamu alaikum. Mengoni mwa ze mada mshindzi zahe mise taarifa habari yahe makati yanu nda zinu. Omungo muhono ze arhami zitsona ntsida za uyenshi, ndo faliki zilo ne komisariya yaho mrwaliano. Majumba ya ulahiki maboneso juzu laheze zahazi za swanaa ngapasiwa ubulwa harumwa lesiwa la Ndzuwani, ili unika umva unu thamani ndjema. Washashi waho wa Komori ndo wadjihundrao na inu yambwao extincteur, yaani nde gazi ya uzima mndro. Na heze habari zinu emba wahifadhwi zisimo ndziani ili uhashirisha ye mazofera djuu mo muhimu wa ukana ye gazi inu ho magarini ha urenga hadhari hapvo yahamba uka kairi ukadimia raha na uzihira. Said Ibrahim ne mapicha ya Salim Zarkashi. Washashi harumwa wakazi wa Komori ndo wadjuao umuhimu wa heze extincteur ho magarini nano malahoni. Ngo inde mana e gendarmerie watria barnamaji ndziani ya muhashirisha e mazofera ho pareni, ili wawahashirishe harumwa ze extincteur nano uwana ne ze ajali ho pareni. Sha ezilo ndziro, baadhwi ya hao kwatsuzinika muhimu. Ewa mtambo kaya ntsi ya Komori kwadjadirikisha ila harumwa wakati wa mwiso unu, ukaya rizihulu ngasina, yumkini ka ngasina mwaha, ili bora wono kaye magari ngandjiao mndro haku haku na izo mali, na mengoni mwe daula ndjema inu ngahafadhwao ye ekonomi yaho wanantsi, na ne ze roho zaho wanantsi, ndo ono kana rizihule, ridje riwasaidie. Yapvo mndru ngena wakati, ima mndru yasaidie mwananya, ima nde mndru waye, ima ke Mwenyezi Mungu adjaanlie ke kari zirumia, ka Mngu apvendze, sha apvo ye mndru ukaya ho mndru kadimia, yo kaira hana ho mndru bonesa. Ze extincteur zinu ngizo muhimu zikaye ho mahalani pia, randzi ho magarini, ho malahoni, nana harumwa ze biro ikao ngarifanyao hazi. Haina ndrongo djoka hudjiri ka ngauniyo yo ngiyo sécurité yao. Tsudja ka ngonelwa mba. Par rapport kana ukana nda udamba, paka fulani ngena. Mana ikao bidi haina duka, yo lapitali, haina pvahanu ibidi ka, haina administration, haina administration. Kena kao bidi ke kutsi ana pvahanu ndjango bidjo wone sécurité, haina pvahanu pvalo bouteille ya gaz. Haina hadja tsimonisa. Tsimonisa ila urumia, tsirenge zandru djina za kabani, tsi déboucher wami, tsirumia, tsimonisa ila urumia. Umbunguzo ze ajali ho pareni, inu mengoni mwa ze mbwana ikao owandru washuhulianao ne hifadhwi yaho pareni ngwaonizo. Ri multiplier zi contrôle za amwa i mabare, ile pare ri alishirishe wanadamu harumwa i code, izi zaran za mabareni, na izi ajali ikao amba izo ngezi mabareni, harumwa izi code de la route. Ile pare ripvunguze izi accident ikao amba izo ngezi djiriwo harumwa i mabare hunu Ngazidja. Harumwa i magari hudjilia ho malahoni, nana harumwa ze biro, ngiyo muhimu ze extincteur zikaye, hauka kairi ukadimia hana uzihira. Randzi ndo mhantsiwa wa sharia yahusianao ne ze assurance shatsagulwa itarehi 13 ya juillet mwaha 1930, e majumba ya ufanya ze assurance yahe ya pvantsi dju, katsudjihundra ne ze wadjibu za lazimu ili udo djibu e mahutadjio yahe makilia wahayo. Ikam Ben Said na Salim Ali Ratiraka wende na utasi habari. Ihifadhwi ya imagari kaya lazimu ibakishe, ha uharamia imagari yaparana na ajali, be wajau, lazimu idjishuhulishe na uharamia mali iwandru waparana na ajali, mfano de ishofera na imabiria. Baadhwi ya mazofera ngwahelehao zifikira zao uhusu umhima unu. Mimi tsaaswiriwa sha le gari laaswiriwa bayi. Faida ni undodo tsoka katsireme gari apvo ngodo afanyo. Tsiaswirewa le gari bahi, sha mimi ndjaaswirewa. Bidi ya assurance wansaidi hama tsa ikatsifanya mezi miraru ndjafanya aksida, wanike mna hindrini wo kwanika hata apvo ntsina hata faida ko mi uihundra harumwa assurance. Zidara zishuhulihao na hifadhwi ya magari ngezina mashawiri ndrini? Harumwa intsi, ezi assurance za kabanu avant sisi, e chauffeur ye katiro. Sisi bora haja, na ridja ritria e chauffeur ya ukange assuré gratuitement. Tede si urenga yani mwezi, o mwiso mwa mwezi, mfumbili ya mwiso ya ho mwezi, si upara ye mazofera wahatru wafanya aksida harumwa o mwezi, ridja riwatsaha, riwahashirishe mbapvi ezi faida za e code de la route. Wakari djirande konti ya ukaya ezi accidents zipvirao haku harumwa e mabare yahatru, ezi ajali zidjiriswao ni mazofera, izinu ajali pvoko ngazidjao ha ukaya wandru wendji kwatsu maîtriser, tsuka kwatsudjuwa, ngapvo wadjuwao, sha kwatsu maîtriser ndro e sharia sho pareni, ino wambao code de la route. Bapvuni mwa ili suala la uhifadhwi magari yaparana na ajali, ngopvo nao mbali na mbali za uhifadhwi, mfano ndo uhifadhwi majumba na uhifadhwi ya unono, ikao raha kazisingi pvenufu. Filets sociaux inu barnamaji yatulwa ndziani ne sirikali ili hunga mhono emalaho yatsona ntsida za uyenshi ili wabuwe hazi za udo wakingia emaesha. Omhisabu yemalaho yanu undjia ndziani yaho wayinu harumwa omdji wa yezi Moroni. Salima Ahmada ne mapicha ya Ahmed Nasor. Ye recensement inu ngayendeleao harumwa emidji ya yezi nane harumwa emidji majirani, ili wandru watsudje wandru ikao zentsida za maesha zahao ngizo hambwani. Inu namna ya uwasaidia funvu la mali, ili washinde wakingiye maesha yahao, harumwa owakati unu waho wade wahe coronavirus. Hahwandza zehazi zendeleye pvatsina taabu, ye barnamaji ya maendeleo itsaha yemashama mbali na mbali, ili waendeleye ni recensement. Ha ujimlifu, famiyi zihwi 312 pvanu Ngazidja, ndezidjo utsungulwa, ili wasaidiwa, tsibahi washinde wabuwe wana mashirika watiti. Yofikiri katsundo msaada ni redjeze shiwandza shaha, eli shaka. Ndodjo hula ze mashini, ngamina mashini, nusweza sa zenda zimenyaho, wakati ahe kaneti la zisi madji, yashinda nazitsa, halafu ndjo tsaheza bakisha. Yeba ye mashartu yahutajiwao, ili ye raiya yahundrane ne barnamaji inu ya maendeleo hindri? Wandru wadjo kubaliwa mu msaada unu ndo wandru ikao ngwao ma vulnérables, très vulnérables. Donc, yapvo ngodjo kaya, amwensi yapvaha, no wade unu kapvatsi mndru ikao zentsida ngizo ndjema, shaka ngapvo wandru zentsida kazitsi sawa. Yapvo ndo wangaliyao, wandru ikao ngwao hambwani mbapvi, uhusu ye masuala ikao wandru ngwao zisiwao, wandru wangaliye, wandru ndo watsudje, wandru hambwani mbapvi, nge ndo wadjo shinda wahundre bahati ya msaada unu. Ye barnamaji inu iparwao maendeleo, inu azma yahe daula, yagharamiwa ha funvu la mali la kiasi wa zaidi ya miliyari 2 fedha ya shikomori, ne le sanduku la dunia. Inu namna ya usaidia ze famiyi ikao kwatsina ntsida, washinde wapange maesha yahao, harumwa ye makati inu yaho wade wahe coronavirus. Ye komisaria yaho mrwaliyano istakabadhisha enveloppe ya mapesa usoni mwa famiyi zahe ledjera la Mwambasa iho Mwali ikao zentsida za uyenshi zahao ngizo ntsashi. Inu namna ya huwaunga mhono hapvo wandru walio harumwa wakati mdziro wahe COVID-19 ikao zindji ziredjei dingoni ha sababu ndo wade mdziro unu. Zaharia Madi Kasim ne mapicha ya Bakar Kasim. Zaidi ya malaho 50 ya umudji unu, ikao yadjitolea harumwa uleya nkuhu, yande na uholwa msaanda unu. Ha uharami wa mali na likungumanyo la UNICEF, ha umsharikiano na ikomisaria ya twaifa ishuhulihanao na mkondo wa imaraiya, msaanda unu utsuwasahilisha wafanye iwana mahutaji yo wao watiti ho malahoni wakati unu wa uwade wa COVID-19. Suite ya udziro wa i COVID namna yaka hunu Mwali, ruwafikiri amba ilazimu wasaidiwe moyens financiers za wapermettre washinde warésolve baadhwi za hali haja zao za kimaesha harumwa i malaho yao, ili washinde wabasauhe, washinde waredjee harumwa izi activités zao za kikawaida. Wala pvanu karina uziya pvanu, be ngaromba o Mungu ya kwamba ridje réactualiser i base de données inu harumwa zi localités zinu, nana zi localités zangina, suite ya inamna zi relations zatru na imapartenaires watru wa accompagner zidjo endelea. Hazi zinu zidungia wajau harumwa omudji wa Domoni, harumwa ledjera la Mwambasa, ha utakabadhishiwa msaanda unu iwakazi wa mdji unu wafanyao imatsunga ya mbuzi. Takdiran, malaho 40 ndo wanda na uholwa zibahasha za mapesa zinu, ikao ka kila bahasha ibingi riali 5500 mapesa ya shikomori. Rakodja ruwapve ma enveloppe ya vinga montant wa 5500. Wangaliye ntrongo zikambane nde zilio dagoni, ka hula, ka écolage ya mwana, ka. Nde iyo kafiswa, iyo kaisina condition. Wodo wotsona upvanu watso irumili. Wawanda na upara omsaanda unu, wajibiwa na ianzima inu, yarengwa na imadhwamana wanu, mana utsuwasaidia wajibu imahutaji yo ya dahoni. Kuriyao na uvoshelea marahaba, haivora na haniwa, na zinu zajiri, na likafa la dzuba, Mwenyezi Mungu ike mba pvanu aripva hairi. Tangu ridja ruvole msaada, revole msaada ikao amba yani ngerwa nono, be risivole msaada ikao amba uja harimwa upande wa wade. Ngerivoshelea marahaba iserikali ya juu na iserikali ya ntsini, haiba nda ikao amba kawari duala. De ujua uka, ino tsi mara ya handani ili kungumanyo lishuhulihanao na iwana yani UNICEF, wasaidia uzifamii ikao kazisina zinchida, hawabulia mihono ya hazi ili washindwe wajitapilie imaisha. Hotsaha wandru watriniye uhura ye COVID-19 mhoswe malaho, hautriya malalao ngizo muhimu. Ne chlore ngiyo mwengoni mwe malalao yarumishihao hafanya ihazi inu, na baada zilere 24 uhundra 48, yoka ijana udziro. Amma baada umtrilwa lidalao, ngepasao abunge owakazi wakena mwendo wa uruhusu wajihifadhi zaidi. Narishiliye mwandzishi jimla wahe Croissant-Rouge, harumwa maelezo zaidi. Wakati wandru wafanyao désinfection dahoni, ilazimu mrahambiye wandru wa, wakantsi pvondze. Vani yo ketsina vani mndru mdruhazi, ketsina va mwana, ketsina va, ono, wandru wakantsi pvondze. Wakati wandru watriya lidalao, mwa pulvériser, ilazimu local lihomo. Donc, wandru wabue miwango, lidalao lo harumwa lera, tayi harufu ne yo lawa, yo kena ukaya, kena ubakisha. Vani ke lazimu, normalement, kakula daho. Wakati unu microbe izunguliao. Kakula daho, wado jifanyiliya. Wakati uliona eau de javel. Be lazimu mndru ajue namna iprépare wao. Mndru atsahe ajue namna ende nde iprépare wao. Ike lazimu kakula mndru ajijue, alijue, mana i eau de javel, mndru ngujua, mndru ajihuliye. Namna yo ngujua, ijua shipvimo, ayinu siku tasi, wakati ufanya ménage yaho, ngufanyo na iyo. Neka i microbe, vula mndru uvondza ivali yaingia ndani, ngujo yuwa. Donc, iyo ndo yakalazimu ke kakula suku mndru ngujifanyiliyo. Umbarikisho, omva wa eze swanaa ndo faliki zilo na le jumba la biashara, luzi na swanaa ha daraja hele siwa la Ndzuani. Majumba ya udofanya maboneso juzo ya za bidhaa za yabulwa ili uruhusu wataalamu wa heze hazi za swanaa warambushize owakazi ze hazi za hao. Amadeus Shakur, Lainati Darahima na Felistina Razafison wafanya utafiti habari. Wasivira moja kwa moja, wahenyesa ustaarabu wao walio nao, harumwa li jumba la biashara, wajau na luzi la hunu Ndzuani. Wani de wataalamu wafanyao hazi za miheno harumwa li siwa ile wajiluhane. Ini de imana ikao ya madhwamana ya biashara na luzi wahentsi barnamaji ini. Chambre de commerce itriya boneso harumwa mfumo, mara mbili harumwa mfumo, ya hutsaha rihudze zi hazi za miheno zifanyishihao harumwa masiwa, surtout hu Ndzuani. Be wakati ndo wowo risimtsashiyani zi hazi zini, muzi divulguer wanadamu pia wazijue. Hauwana ne complexe ya shindzuani ilio amba waye kuvwa ulambia tukuza shundru shangina, sha ntsi yangina, sha mdji wangina, badala yoka afanye shahe. Ileo yini izamu de wenyesao wafanyao hazi za zuma na magarando, ju la hwenyesa ye elimu yao hulawana na siyo za magarando, lampu za gashi, nyungu za ufanya mihare, ne na zangina. Zini pia de hutsashiya wenyese ujuzi wao be wajau na hufanya shundru sha uhentsi buji. Lini boneso lalawana na wafanyao zi hazi za miheno, yani ile rongolwao artisanat, latrilwa ndziani ne li jumba la biashara ile hutsongesa wantru wani waendre waudze izana zao zini zikao de wantru wani wazifanyao ha hwenyesa ujuzi wao. Ngandelao ne taarifa habari. Baishe majumba ya kitamaduni yaremeshe ha sababu nde COVID-19. Amma Salimu Mze Hamadi Mwasi alias Swesh hajinika ye wajibu ya ubuwa likoli ya mzino na ngazila yao ya uka inu ndo mara ya handani wataalamu wahe mizino. Unarienshi mapicha ya Ahmed Nassor, maelezo pvwadzima na Mwana Jumwa Papali. Ye uparwa Salimu Mze Hamadi Mwasi, le dzina yako urumia wakati wahe michezo, Swesh. Ye uzina, Tibahi. Ye uhandisi ye mizino, haufanya inu rambao chorégraphie. Haheya harumwa le shama lambwao Cheza, shama lishuhulihanao ne mizino. Lijulihanao harumwa ye dunia, ili uonesa ya uka ye Komori ngiyo na utaalamu harumwa omva unu. Mdji wangu mdjamba ka mimi ntsojuha niyo, mana en tant que Mkomori, itsojuha na uzina. Mana yo mba indru lo ine, de mana ko bala dansi, yo tsono hamba indru ya mafiti. Parce que mdru tsojuha zini sambe, ya zini shigoma, et cetera. Sha mdjambo kabisa, question ile intéressant, de oneso ka zamani leo na choisisse ngawe danse nirende o métier. Je pense inu inidjiliya swafi, wakati naenda Sénégal. Wakati naona ka ngapvo ouverture, ngapvo namna ya uyenshi. He ndrongo inu iyo. Donc, au fond de moi, randzira mwana ndzonela maha 7, djuma tsuzina hata waswili maha 20 na unda bac na pashiya. Itso kiro yenzayo, tselewa ka imtsimeno ka ngedjo ko djuwa yenzayo. Ye mizino inu hamu ikao Swetch yeniyo rangu zamani. Naye haifanya uka ndo hazi yahahe. Hawe yaonao ze taabu zihundra nao, no mva wahe mizino utso ushinda wabasauha. Swetch hahundru ye fikira ya ubuwa likoli ya msomesa mizino. Likoli ikao ngedjihundrao ha mramba, ngedjo ubuwa ye miwango tsi hule pvanu. Niyo ikaziwa le dzina la Cheza School. Émission ya Cheza School, c'est que Cheza School inu parmi ze mada rafanya. Na randzi wakati na djahunu, tsika na mada zindji, tsika na namna zindji. Dans un premier temps, tsikahandza ni créer compagnie. E compagnie ri créer spectacle, ili shinde ritourne mwe dunia, ili wandru wa découvre ke Komori ngapvo mbahindru. Mada ya pvili, tsikahandza wandru, eka déjà wandru wandisona ka ngapvo mavuna, wa Mkomori hama mdru ulo imo, haono ka ngapvo mavuna, ngapvo watoto waenshio hiyo, mana c'est ce qui intéresse. Ngapvo watoto waenshio he danse, apvaha ngamna wandru hazi shenda, ka mwalipvo heni mwezi, ka ngwaenshio he danse. Donc pour moi, keri nibuwe likoli. Apvaha, apvo ndo pvi wandru wanu mdru yadja formewa, yake danseur professionnel ya shibu tambu ka mi mzinadji Mkomori mwanamme mwanamshe, ka ngamyenshi he mayendo hanga. Voilà, de mana na, de parmi mada nakandza ni mettre en place. Swetch ngwendo hamwe mweu, no yashinde yawaswilishe ye bwana yahahe. Namnadje ndo yadjipangao, ili utsongeza we mashababi wandjiye harumwa mva wahe mizini. Ngandzao muda hindrini, ili yashinde yawaswilishe ye barnamaji yahahe, ye mali ya ladhimu yaharamiye hindrini, eba ze hazi zinu nguzifanyo ndaye na mashababi hindrini. Namnadje yafikiriyao, yahundre le funvu la mali lidjo humruhusu, yafanye ye hazi yahahe inu, ha ubasauwa o mva wahe ze swanaa, utamaduni na ye mizini. E financement propre, yo sudja financement yahatru sisi. Certes, ri demande aide, ngari zilindao zidje. Sha pvo rambo ka ngarifanyao na tanda zizo zidjo hudja. Inu hidja wakati kautsi wakati wa wanyora, wakati na onde idée. Normalement, 2023, ndo idée nakaniyo nakandza niwahe likoli. Sina partenariat zilo extérieur, tenga bidi zi ridjirattache nao. Wandzo libali dunia kamili idje pvanu. Donc, il fallait faire, mettre le paquet, ritowe mapesa, tsotsi mashashi, runde aide, runde hula, alhamdulillah, jusqu'à maintenant. Salimu Mze Hamadi ye mtaalamu harumwa o mzini. Pvamwedja ne le shama la Cheza ikao, yende yalitrendeya, hazunguliya harumwa ye dunia. Naye, harenge funvu harumwa ye sheni ya Kifarantsa inu rambao Culture Box, ha upvwadzima ne spectacle ya masiwa. Cheza ngasina maha mfukare rangu iliyo, nao ngwaona barnamaji zindji za ubasauwa ye mizino ya pvondze, ha ubihanya ne mizino ya Kikomori. Harumwa ze lera 24 za mwiso zinu, ye mudiri wa twaifa wahe swiha Abubakar Said Ali, ngufanyo pvenu fujo mwe daraja ze ndrongoo za waswili uhusu ye COVID-19, nari mwishiliye. Wizara ya unono ipara wandru sita wa nyumeni walio na wade wa COVID-19. Wandru sita wanu waparana harumwa shisiwa sha Ngazidja, karapara mndru wa nyumeni harumwa shisiwa sha Ndzuani, ila karapara mndru wa nyumeni harumwa shisiwa sha Mwali. Ripara wandru 52 wawona, wandru 52 wao, 50 waparana harumwa shisiwa sha Ngazidja, waili waparana harumwa shisiwa sha Ndzuani, karapara mndru wa nyumeni awona harumwa shisiwa sha Mwali. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, karapara nyafati harumwa ye masiwa yo mararu uhusu wade wa COVID unu. Wandru wadungao pia harumwa ye masiwa ngwa 159. Harumwa wandru 159 wao, 143 ngwa harumwa shisiwa sha Ngazidja, 15 ngwa harumwa shisiwa sha Ndzuani, na mndru mmoja alio harumwa shisiwa sha Mwali. Harumwa majumba madziro yatru ngena wandru wanne, wararu ngwa harumwa Sambakuni, mno Ngazidja, harumwa lapitali Bambao karitsina mwade, na harumwa lapitali ya Fumbuni ngena mndru mmoja ali mdungao. Harumwa wandru wanne wao, mndru mmoja tu nde atsahao usaidizi wa mbumu, na mndru yo nge harumwa yedi lapitali ya Fumbuni. Halahoni, yadungao wandru 155. Harumwa wandru 155 wao, 140 ngwa harumwa lisiwa la Ngazidja, na 15 harumwa shisiwa sha Ndzuani, na makapvatsi mdru mdunga dahoni harumwa shisiwa sha Mwali. Kwezi watukufu, wizara ya unono nge uhambiyani ya mara ngina, amba udjuwa haraka, amba ngena wade unu, wo uhifadhwi ha nguvu, umtsambalio wa wade, na wo uhifadhwi ha nguvu, udja harumwa udziro wa wade unu. Nde mana wizara imiyao ka kila mdru adjo ona una alama ya ilalanao na wade wa COVID unu, ndo urongoa amba ndo udziro, ndo uka amba mdru ngena kena nkohoa, ndo uka amba mdru kena mbumu, au mdru kena djongoma, ni kandza alama zinu ngezi pvapvo, mdru adjiduburishe haraka, adjipvelehe harumwa djumba la dzihiro lilio karibu na waye, ili apare unono, adzihiriwe ha uzuri, ili ridjuwe riziye umtsambalio wa libungu linu harumwa entsi.